bang, Kanaan mopawi mah hong bang kha ding cin, a tawp lam i tun le hong khum semsem dingin ah tuni i thusin ding zong ka lawp mahmah a, kei mahmah zong ka et kik sungin ah zong tampi tak ka ngah beh a, tuate tuni na note tawh kikum khawm thei ding, kihawm sawn thei dingin ah Pasian hunpha hong pia mana lungdam huai sa ing. I nungkal in ah Jonah a lian 4 a neu 1 pan li na en hangin ah tua tengah i muh pen bang hiam cih leh Nineveh te kimaisak ta, tua ciangin ah Jonah lungkim lo heh in ah Pasian kiangah hih bang ka muh san hong sisak zaw mai in ci-in kun in thu ngen in, tua ciangin ah tua tengah i sin theih bang om hiam cih leh Jonah pen a heh laitakin thu ngen hi cih kimu in ah, en i heh laitakin bang sem i hiam? A nung ciangin ah i kisik nading poi i sak semsem ding khong i sem kha hiam cih bang khatna ah i muh theih khat hong om in ah tua ciangin ah Jonah tua zahta si nuam ahih leh bang hang a nuntakna kila ziau lo hiam? Bang hang in Pasian kiangah ngen sese hiam cih leh aman a nuntakna pen a bawlpa, a pepa thei in ah Pasian in hong piak, Pasian in hong humop nuntakna hi cih thei ahih manin, hih kei nuntakna pen kei a hi lo ahih manin, a bawlpa hong pepa kiangah hong la kik dingin ngen mai ning ci-in ah Pasian kiangah hih ka galte lawhcinna, lungdamna ka muh sangin kei nuntakna hong la zaw in ci-in ah, Jonah in sih ding na kun na ngen in ah tua ciangin ah a neu 4 na ah Pasian in, Topa in zong na heh ding kilawmsa na hi hiam a ci hi ci-in ah i zo a. Jonah pen heh in ah Pasian in na heh ding kilawmsa na hi hiam ci. Tua a hehna i gen pen bang hiam cih leh i heh ciangin ah, i hehna in ah mihing khat i a hihna, a lungsim tak maw i heh ciang kipulak khia gawp hi ven. Aw, nang tua bang teng a na ngaihsun maw, nang tua dan a kei hong na mumu maw i cih pen mi khat i hong heh ciang kithei ahi ve, i lungsim kithei, mi hong heh ciang. Tua ahih manin Jonah zong a hehna tungtawn a lungsim taktak kithei. A lungsim taktak pen bang hiam cih leh ken bel Pasian thu mang ning in, Pasian thu manna tawh va gen ning, ahi zongin hih ka galte bel kimaisak kei hen. Ken bel a thu manna tawh va gen ning, tua pen ama i lungsim taktak ahihna kimu. Tua ahih leh Pasian in na heh dingin kilawmsa na hi hiam ci hi. Jonah a heh pen gen khin zo hang. Mi i maingapte maw, i innkuanpihte khong mah zong kihehsan ngam in ah, i zahtak mahmah pen i va hehsan hang bangpi kilawh thei lo ahi ve maw, bangmah phatuam lo ahi ve tua i va hehsan hang. Tua ahih manin ah Jonah in Pasian a hehsan dan pen amaute gelin kizopna khat na nei cihna zong a ensak in, tua kawmkal ah a langkhat lamah bang ensak hiam cih leh Jonah a heh theihna pen, a hehna pen hih mite kei hong bawlsiate, ko hong bawlsiate a kimaisak pen maan lo hi, fair lo hi, kilawm kei ci-in ah ko mi, ko namte in ah thupha ngah dingin kilawm zong a ci zong, cih ngaihsutna zong a neih manin ah zong a heh ahi ve. Hih maisak ding a kilawm lote a kimaisak pen fair lo hi a ci nuam ahi ve maw. Tua hi in i heh in bang ensak hiam cih leh kiliansak maw, ei kidiksak manin ah zong a kiheh ahi ve. I telsiam hi a, i kidiksak manin ah zong kiheh heh ahi ve. Khat tawh i kinial pen ei zong a dik nuam, amau zong a dik nuam, tua manin ah a kinial nial, a kiheh heh, a kiheh sansan hi ve leh. Tua ahih manin ah Pasian in nang na heh dingin kilawmsa na hi hiam, nang zong hoih kisa tuan na hi hiam a ci ahi ve Pasian in. No zong hoih kisa tuan lua maw leh, hihte ka maisak pen maan na sak loh, nang, no zong hoih kisa tuan maw, no kong maisak theih leh bang hang amau maisak thei lo ding ka hi hiam a ci nuam zong ahi hi maw. Tua pen nungkal a i sin tawm khat, ka pulak khak loh pawlkhat zong om in tuate hong gen kik hi ing ei. Tuni a neu 5 panin a 8 en ding hang a, tua ahih leh tua bangin ah Pasian in Jonah tungah hong cih khit ciangin Jonah in bang ci hiam i cih leh, Jonah in tua ciangin khuapi lamah, khuapi pua lamah Jonah paikhia a, nisuahna lamah ama ading bukno khat lamin tua lai-ah a tu hi. Tua khuapi bang hong ci ding hiam cih a en dingin a buk lim nuai-ah tu-in a ngak hi ci. A Mangpau ah, Jonah had gone out and sat down at a place east of the city. East maw, nisuahna lam, east na cihna. Jonah pen tua ciangin ah Pasian in tua bangin ah Jonah tung a cih khit ciangin ah Jonah pen koi-ah om ci hiam cih leh khuapi pualam nisuahna lamah paikhia hi ci. East, nisuahna lam cih pen Lai Siangtho in east, east maw, nisuahna lam a gen ciangin ah bang ensak hiam i cih leh kigamlatna maw, ahih kei leh kikhenna a gen nuam ei ve. East a tangpi-in ah a kizat ciangin maw, nisuahna lamah pai hi, nisuahna lam manawh in ah pai hi, nisuahna lamah pai hi cih khawng a kigen ciangin a tangpi-in kikhenna lam, separation, ahih kei leh distance, kigamlatna maw, tua bang a ensak ahi hi. Tua hi leh Jonah pen nisuahna lamah pai ahih manin Pasian tawh kigamla ding, kikhen ding, ki separate ding, ki distance nuam ahih manin zong a paikhia ahi hi. Ahih leh Jonah pen a sep ding sem khin, heh khin, ciah kik lo hi ve aw, hi pa maw. Kik lo hi ve aw. A khua kik lo, a sep ding sem khin ta hi ve aman. Pasian in tua va pulak in a cih pen aman a sep ding a man ahi ve. Ahi zong amah kik lo mawk ahi ve. Kik lo in bang hih hiam cih leh, hih khua bang tik ciang hong kisia diam maw ci-in ngak lai, aman lamen lai hi ve aw. Telsiam hia? Lamen lai hi ve aw. A thauh dan maw, a neu khat pan li kikal sung bang tan hun kivei ding cih kithei lo hi ve. En, a tang danin khat nih thum li ci-in i sim suk, i sim suk ziau ah hi ven maw. A nia zong kivei thei ahi ve, en kithei lo. Ahi hang Jonah pen kik lo mawk hi ve, a khua kik lo in ah, nisuahna lamah paito in bukno khat lam ci ahi ve. Ama ding bukno khat lam in ah tua lai tu hi ve aw. Ahih leh hih tengah a kammal i Lai Siangtho in a gen, ama ding bukno khat lam, amah in lam ahi ve. A Mangpau ah, there he made himself, ci sese. He made himself a shelter. Amah le amah in buk khat kibawl hi. Amah in buk a lam hi ci ahi ve. Hih tengah i sin theih khat pen bang hiam cih leh, Jonah in Pasian thu a man loh tungin ah a tembaw man ding amah le amah kipiak ahi ve. Tua ka gen lai-in ah na thei lai uh leh, tua tawh hong mek mat ning in ah, tun zong ama khawl nading buk amah le amah in kilam hi ve aw. Pasian thu i man loh ciangin ah i sum le pai zong, hong bei ding a, hong hek ding a, i tuksa mahmah in zong, ei mahmah in i hanciam kul ding hi cih pen hih teng panin ah muh theih ahi hi. Pasian thu man ciangin ah sum bei lo ding a ci hi lo ka hi hi. Tua den ciang hong gen ding hi ing. Jonah in amah le amah paikhia in, nisuahna lamah amah le amah paikhia in, khuapi kisuksia ding ngak ahi ve. Gen dan dang khat ah Pasian thumang lo mah hi leuleu ve, hih tengah zong Pasian cih tawh lo mah a pai ahi ve. Nisuahna lamah. Tua tengah amah a ding bukno khat amah mah in kilam hi ve aw. Amah le amah a lungkim nading, amah le amah thu a hong pai ciangin ah a sum le pai mahmah zong amah le amah kisik in ah, a gim a tawl teng mahmah zong amah mah in zong si hi maw. Tu-in a gentehna dingin kham theih hi te. Amau i lungkim nading zong uh ahi ve. Amau i nopsak nading a zonna lam uh ah van guk theih khong gumai ta uh ahi ve. Tua kisut mau, a nek mau pen amau nuamsa nawn lo uh ahih ciang a maw, tua man ah amau main tang tawh hong zong kei ta uh ahi ve. Deih tak a hong hanciam un ah, sum tawm khat hong mu un, tua ciang a va lei un ah, ei kei le hong kisun kik thei un ah cih bang maw. Amau le amau ah hong hanciam uh maw. Ahi zongin ah Pasian thuzui khat in ei hanciam ding om lo a ci hi lo ka hi hi. ei hanciam mah hi, Pasian nung i zuihna zong. Ahi zongin ah a kilamdanna pen Pasian tungah i kingak theihna pen ahi ve, a kilamdanna maw. I neih bangbang tawh, i neih loh dandan, i neih loh bangbang tawh ahi zongin ah Pasian tungah kingak theihna, lungkim theihna i neihna pen a kilamdanna ahi hi. Pasian thumang le thumang lo kikal ah maw, a hanciam tuaktuak veve pen tua kilamdanna om ahi hi. Gendanna khat a gen leuleu leng, Pasian nasepna hangin khual gam ka muh loh ding tampi bang muh loh ing a, maw, ka nek kha loh ding na tampi bang nek kha loh ing a, haksatna zong tampi om. A nuam lamah gen la leng, gentehna dingin ah Malaysia ka pai bang, missionary khat hi lo hi leng pai kha lo ding kai ve maw. Jonah danin ah a leh taitai hi leng, Malaysia khong tung kha lo ding a, kei le kei sum bei bangah zong pai zo lo mai thei kai ve le. In Pasian tungah i kingak ciangin ah, Pasian, Topa nang deih bangbang, nang cih bangbang i cih theih ciangin ah, aman i ten nading, i buk ding khong ong pia lel in ah, i zat ding, i ziak ding khong ong pia lel in ah, maw. Tua gimpi a i va sep zong hi mah inteh, ahi zongin ah hih pen Pasian ong piak hi i cih theih pen, tua pen i va kilamdanna maw. Jonah pen ama hanciamna tawh, ama lungkim dan takah ong om ahi ve. Ama ut dan takah ong om. Gen dan dang khat ah Pasian kisam lo maw, na kei ci dan a ong om ning a cihna lamah a tembaw man amah mah in pia, a sum le pai, a buk amah le amah ong kilam ahi ve. Maw, amah le amah a buk ong kilam ahi ve. Pasian sik na ngak hi leh bel, ahi kei leh Pasian aw na za in ah, Pasian aw na ngai in ah, Pasian lamlahna na zui hi leh, tembaw man sum seng kha lo mai thei, buk lama zong a gim kul lo mai thei ahi ve. Maw, tua ahi ve i gen nop pen, Pasian lamlahna, Pasian aw za thei, Pasian aw na ngai, na ngak hi leh, buk zong a va lam kul lo mai thei ahi hi. Tua hi in ah ama hanciamna tawh, Pasian nang kisam lo phot, kei lungkim dan takin ong om phot ning ei a cihna lamah amah le amah kigimsak lel ahi ve, amah pen maw, amah le amah pen kigimsak lel ahi cih pen i muh theih ahi hi. Tua khuapi bang hong ci ding hiam cih a en ding in a buk lim nuai ah tu in a ngak hi ci. Jonah in a ngak pen bang hiam cih leh khuapi kisuksiat ding hi lawmlawm ahi ve. Ci nen leng lungsim siat vai mahmah maw. Lungsim siat vai mahmah ahi ve. Buk khat bawl in ah tua nuai ah om hithiat in gal et suk in, a ngak pen hih bangcik ciang ong kisusia tam, hih mite in bangcik ciang ong thuak tam maw ci a, a ngak ahi ve. Ahi hangin ah hih ka sim laitakin ah keimah mah ong sukha pen bang hiam cih leh, khat veivei na en gige aw maw, no innkuan bang nong ci uh hiam maw i cih mi om hi ei. Na ngak gige aw maw, Pasian in bang ong lawh hiam maw i cih na om mawk hi khat veivei. I kam ah zong, i pulak zong om in ah, i lungsim ah i cih zong tampi om ahi ve. No nong ong hi cih hithiat maw, ahi kei leh no hih bang khawng ong na om maw, Pasian in bang ong cih hiam maw leh, na ngak phot ni ei maw leh, i cih khawng na om thei hi ve aw. Hun in thu ong khen lel in ci ei i cih khawng maw, hun in thu ong gen in ci ei i cih khawng om hi ve aw. Tua in Jonah tawh kilamdang lo kai ve leh cih khat ong phawksak hi ve aw. Jonah in bang a ngak hi, a galte, Nineveh te kipuk ding, kicip ding ngak ahi ve. Khat veivei en zong i lawm maw, kua maw khat a kicip ding, a kipuk ding khawng ngak hi leng kilawm hi ve aw. Maw, bang hiam ong om, aw, ka awi mah ahi ve, ka upmawhna sawt mah ahi ve, ong hi cih ding uh ka theihsa mah ahi ve i cih om ahi ve. Kilamdang lo hi hang maw. Tua hi in hih tengah ong sinsak i sin theih pen bang hiam cih leh, Pasian nasem ahi ve Jonah pen hih tengah. Pasian nasem a kalsuan ahi ve amah. Kamsang hi. Pasian thu mang a va kalsuan hi. Pasian thu va gen hi. Ahi zongin ah, amah lungsim taktak pen Pasian i zia, Pasian i lungsim tawh kigamla mahmah hi ve aw. Pasian nasem a kalsuan ahi hang, a lungsim pen Pasian tawh kigamla mahmah na hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tengah i sin theih bang hiam cih leh, Khristian hi i ngei, Pasian nungzui hi i ngei, Pasian nasem hi, ka hanciam theih zah tawh a pang hi i ngei i cih laitakin, i lungsim tua Pasian tawh a kigamla mahmah khawng ahi kha diam cih pen nakpi takin ah hong ngaihsunsak ahi hi. Pasian lungsim bang lungsim nei hi leh, Jonah in hih bang khawng ngak hithiat het lo ding a, lungdam mahmah ding a, Nineveh-te tawh a va lawm khawm maw, ahih kei leh zong a khua a ciah kik pah maw in om ding a, lungsim pen kigamla mahmah hi ve Pasian tawh. Pasian nasem, Pasian thugen a va kalsuan ahi zenzen hang. Tua ahih manin ah kei mahmah zong nakpi takin hong sukha a, Pasian nasem kici in ah hih tengah missionary a haksa tak ci mai leng, haksa ngeungau cih bel om sam kei in ah, hi lo deuh mun dang khat i cih zong hun bel hong om zel sam in ah, hih tengah dihtaka va sem kei in ah, Pasian muhna ah ka lungsim, Pasian i lungsim puak zia nei lopi khawng a, Pasian thugen a sem hing a kicih khak ding bang lau mahmah ka hi ve. Tua pen nakpi takin ah hong kingaihsunsak kei mahmah zong. Kikhawm, piakkhiatna bawlbawl mai maw, ahi zong a Pasian tawh i lungsim taktak kigamla mahmah cih khawng hih khak ding pen hih Jonah tung panin ah i sin theih ahi hi. Jonah pen khuapi pualam ah paikhia in ah, tua in hong etsak bang hiam, Pasian tawh kigamla pian ding, kidistant ding maw, nang thu ngai nawn kei phot ning, kei nopsak bang, kei nopsak bang nong om phot ning ei ci in hong kalsuan khiang paikhia in, buk khat hong lam in, amah mah in hong lam in ah, tua ciangin ah, tua a lim nuai ah hong tu in, khuapi kisuksiat ding hong ngak hi. Tua bang lungsim, tua bang lungsim nei i khak ding pen, tuni in ah kivel thak mahmah leng ci in ah gen nuam hang ei. A ban ah a neu 6na ah, Topa Pasian in zong Jonah a liah ding leh a lungkhamna a tawldamsak dingin umgui khat a tungah a zamsak hi. Tua ahih ciangin tua umgui hangin Jonah lungdam mahmah hi, ci. Pasian pen ei mihingte tawh kibang lo ahih dan, Pasian ahihna zong hih tengah kimu leuleu zel hi ve aw. I gensa bangin Jonah laibu in Pasian hihna tampi tak hong pulak hi i cihsa mah bangin, Pasian pen a heh pahpah lo Pasian, a thuk pahpah lo Pasian ahihna zong hi a kimu thei leuleu maw. Jonah in tua zahta Pasian thu mang lo a, zui lo ahi zenzen hangin, Jonah a liah ding leh a lungkhamna a tawldamsak dingin ci sese in, umgui khat a tungah zamsak ci sese ve. Pasian in tua khawng pia maw, pia lailai, awlmawh lailai, ngaihsak lailai maw. Nang hong ngaihsak nawn lo, nang kei hong kisam nawn lo ci het lo in, Pasian nusia het lo in, tua bangin umgui khat a tungah zamsak lailai hi cih pen kimu thei ahi hi. Ahih leh bang hangin, bang hangin Pasian in tua zahta Jonah awlmawh ai tam? Bang hang umgui khawng zamsak lailai ai tam cih leh, a it man hi. Tua ciangin a thuhilh nop man zong hi ei ve. Dam leh maikal ah tua kimu in cin, Pasian in a hilh nop khat om, a sinsak nop khat om maw. Tua manin umgui zong na zamsak ahi hi maw. Tua ciangin Jonah pen hih tengah a lungkhamna a tawldamsak ding ci hi ve aw. A lungkhamna a tawldamsak ding. Jonah pen lungkham mahmah zong hi ei ve hih hun ah. Bang hang hiam cih leh, a galte kimaisak mawk, tua pen ama hang a. Ngaihsun leu zen no zong, no innkuan maw, na khuate uh maw, hong bawlsia khat, huat cih takin na huat uh ci mai ni. Khat pen, na innkuanpihte uh khat, na sanggamte uh khat, na khuate uh khat va pai dingin, Pasian thu va gen dingin, va piangthak dikdek ding uh, hong kikhel dikdek ding uh, Pasian amaute thupha pia ding, maisak ding. Tua pen nang na khua nong kik ngam diam maw? Na khua hong kik lecin na innkuante'n bang hong gen diam? Na khuapihte in bang hong gen diam? Hong hawlkhia phial uh diam? Na innkuante'n hong hehsan gawp diam, hong hawlkhia phial uh diam maw? Na sanggamnute khawng hong kibuansak gawp ding, a khut khawng uh hong kitansak ding, na sanggam pasalte khawng uh a zunthakna khawng hong tansak ding, tuate kiangah nang thu va gen ding, hong piangthak ding, hong kikhel ding uh, Pasian amaute thupha pia ding. Tua pen nang na khua hong kik ngam ding maw? Na innkuante'n na mu ngam lai diam maw? A taktak a nang zong pen a ut lo mah na hi ve. Ahi zongin Pasian thu manna thu a cia va pai tantan in, hong kimaisak ahi ve amau pen. Amau pen hong kingaidam ta. Tua ahih ciangin Jonah lungsim ding ngaihsutpih leng zong a baih lo ding ahi ve. Tua ahih manin Jonah pen lungkham mahmah ding ahi ve. Ka sim laitak bang bel a khua-ul nel khawng kai ziahziah mu ka hi ve. A khua-ul khawng in dim gawp maw? Koi lam zuan ding ken maw? Ken tun koi lam zuan ding hi mawk ta hi ve. Ka khua zuan ding maw? Ka khuapihte mu ngam lai ding maw? Ahih kei leh koi lam zuan ding? Tua manin aman hong sisak mai na ci hi ve. Tua manin Jonah dinmun pen theihsiam huai maw? Si mai leh bel ama dingin vaiveng mahmah ding ahi ve. A khuate'n zong a mawhsak nop uh hang mawhsak thei nawn lo ding. A innkuante zong a mawhsak nop uh hang tua zahpi a mawhsak thei nawn lo ding. Amah si ta. Pasian thu mang laitaka si zong hi lai ding ahi ve maw? Nidanga ciamnuih khat gen in, ut bangbang, ut bangbang om ding, si mah leh na piangthak ding ci dan deuh maw? Tua dan deuh. Pasian thu a zuih laitaka zong a si hi kha ding ahi ve Jonah pen. Tua ahih manin Jonah pen lungkham mahmah ahi ve. Pasian zong thei. Tua tawldamsak dingin umgui khat a tungah zamsak ci. Tua hong zam ciangah ni hong liap in, aw, Pasian hong ompihna teci khat mu ing ci hi ve, aman zong maw? Tua hong cih ciang bang ci? Tua hangin Jonah lungdam mahmah hi ci hi ve. Hih teng ah i sin theih ding khat hong om leuleu in ah. Hih teng ah Jonah lungdamna pen Jonah laibu sungah Jonah lungdam a kiciamteh masakna hi ve. Hih Jonah lungdam mahmah hi a kicih pen maw? Jonah laibu bup ah Jonah lungdamna a kiciamteh masakna hi. Ahih leh i sin dingin ah bang om hiam cih leh, Jonah lungdamna, lungdam mahmahna pen bang umgui a zam hangin a lungdam mahmah hi. Tua umgui in amah bang puak hiam cih leh, niliapsak, comfort maw, ama dingin nuamtuam. Tua ahih ciangin Jonah pen lungdam mahmah ahi ve. Nang bang hunah lungdam mahmah na hi hiam cih leh, nang mimal a dingin phattuam mahmahna khat hong om ciang lungdam mahmah na hi ve. Jonah zong tua mah ahi ve, amah zong ni ngaih ciangin. Ahih hang a den, a den a maw thei khang. I gensa bangin a bangtan hun kivei en thei lo. Nineveh-te mi teng guk val khuabup kumpipa kipan a neu pen hong kisik un, hong piangthak un, tuate hangin Jonah lungdamna om loin a hehna om in, ahi zongin a Jonah lungdamna pen amah mimal a ding ngiat a phattuamna hong om ciang Jonah lungdam mahmahna kimu. Khat veivei mi khawng deihsak mahmah i cih tei sam hang. Ei a ding lian a phattuam hong hih loh ciang bel tua zah pi kilungdampih ngaungau sam khol lo hi ve aw. Tua lawhcin nang lungdampih sam ing e, hong lungdampih mahmah i cih sam hang. Nang mimal lian a hamphat nading, nang lian a ahi kei leh bel tua tawh teh theih hi lo ei. Maw, tua hi in kei zong gen leuleu leng. Hih ka sim laitakin ah hong sukha mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian thugen khawng vak in ah camp khawng, cialpi khawng bangah nidang inn lam om lai bang kilim zat veve. Hong ki-ap khawng om, hong kipia thak bang om, sia nang hang a ken Lai Siangtho sin a ci bang zong Pasian hehpihna tawh teci kiza, kilungdam. Ahi hang, kei mimal takah gentehna dingin ah, phone thak khat maw, ka deih mahmah phone khat ka neih ni-a ka lungdamna tawh, tua sia nang hang a Lai Siangtho na sin hing ci-a ka zak a ka lungdamna ka teh sawm ciang koi lamin hong buk zaw cih pen, tua in leitungah thupi ka sak pen hong kilangsak ahi ve. Maw, mi khat, mi tate, mi sanggamte hong piangthak, hong ki-ap, Pasian hehpihna tawh, Pasian ei hong zang in ah, tua ka lungdamna leh kei mimal lian ah hamphat nading van thak maw, sum maw ka ngah ni-a ka lungdamna buk ding hi leng koi lamin buk zaw cih pen, tua a buk zaw lamlam pen aw hi ei ve, thupi ka sak leitungah, tua pen ka idol ahi ve, hi pah ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-a hih teng ah i kidot dingin ah, nang bang in hong lungdam mahmah sak hiam? Bang hun ciangin ah, bang na cih ciang lungdam mahmah na hi hiam cih pen i kidot ding ahi hi maw. Tua pen leitungah thupi na sak pen hi pah ahi ve. Tua pen i idol hi pah ahi ve. Pasian thu sim kha in ah lungdam ngaungau maw, ahih kei leh melim mahmah khat ne kha in ah, ka duh mahmah ne kha tai ngei ci-in ah, ahih kei leh sum bang ngah in ah maw, tua pen leitungah thupi na sak pen hi pah ahi ve. Topa hong it mahmah ing i cih sam hang khat veivei, tuate in hong lungdam mahmah sak zo khol lo hi ve aw maw. Tua ahih manin ah tuni-in kei mahmah zong nakpi takin hong sukha khin in ah, i vekpi in ah i ki-et phat ding, i kingaihsut phat dingin ah, bangin hong lungdam mahmah sak hiam? Tua pen nang leitungah thupi na sak pen hi pah ahi ve. Maw, tua ahih manin ah, aw, Pasian thu mah hi ei, aw, khamangthang khawng hong ki-ap ciangin ah, aw, mi hong pianthak ciangin ah, tua khawng mah in hong lungdam mahmah sak pen ei. Ahih kei leh, aw, ko innkuan in hih bang ka ngah uh ciang a lungdam mahmah ung ei, kei tungah hih bang om ciang lungdam mahmah pen ing ei, na cih pen, na dam na hang, na dam san maw. Mizo pawl i dam chan maw. Hi pah ahi ve tua pen. Tua ahih manin ah tua pen bang hiam? Maw, tua pen bang hi hiam cih pen, i kidot ding leh i kisittel ding ahi hi. Thu dang ciang lungdam loh ding cih hi lo hi hang. Ahi zongin koi pen in hong lungdam mahmah sak pen hiam? Jonah pen mi khuabup khat hong pianthak in a heh mawk in, ahi zongin a umgui khat hangin lungdam mahmah mawk hi. Tua ahih manin hai sa sim mai thei ve maw, ip lah pian mai thei hi hang Jonah pen. Ahi zongin khat veivei kilamdang lo hi hang Jonah tawh, kigamla het lo hi hang cih pen kei bang nakpi takin hong musak hi. A neu sagihna lutsuk ni in, ahi hangin a zingsang khuavak ciangin Pasian in tua umgui lungno khat nesak ahih manin a keu hi, ci. Zingsang khuavak ciangin Pasian in tua umgui lungno khat nesak ahih manin a keu hi, ci. Tulai in ka thusin uh khat hi, Truth Share ah, The Purpose Driven Life maw, Rick Warren i gelh pen. Tua pen ko, ken hoih ka saknate a chapter dan a pai in, hoih ka saknate lakhia in tua pen tulai ka paipih uh hi in. Tua teng ah nungdiak a ka sin uh pen bang hiam cih leh, hih khalam khantohna discipleship tawh kisai mah hi in ka buaipih uh. Tua teng ah bang hiam cih leh, seasons maw, khuahun li kinei hi ven maw le, kum khat sungah, ka line hoih lo hia le. Lem tai sia. Kei line hi ve maw, hoih lo. Ok. No teng ong ok zeizai nai ciang maw. Kei ka kihei hei le, kei bek kihei in ah. Na khawl bawm aw. Tom minit nih pan zom pan in. Recording in. Tulai ka buaipih uh, ka buaipih uh cih leng ka thugen uh, The Purpose Driven Life panin, tua kigen pen bang hiam cih leh, kum khat in season, khuahun tuamtuam li bang om hi ven. Summer, spring i cih bang. Tua ciangin autumn, winter i cih bang. I pau in thei lian keng in ah. Tua hunte pen khuahun a kikhel, hong kikhel toktok zel mah bangin, i khalam zong tua bangin khat veivei khualum, summer ahi hun om, khat veivei guahzuk hun om, khat veivei khualum, khuavot hun om, maw, cih bangin na gen in ah. Tua ahih manin hih tengah i gen nop zawk in ah, a neu sagihna, ahi hangin a zingsang khua vak ciangin Pasian in tua umgui lungno khat nesak ahih manin a keu hi ci in ah. Khua hong vak ahi ve hih tengah, zingsang hong hi ta maw. Hun hong kikhel, khuahun hong kikhel. Jonah a dingin zong ni thak, hun thak hong hi. Ahi zongin tua pen ama a dingin zani a lungdam mahmahna pen a kilakkhiatsak ni, a bei ni hong suak mawk hi ve aw. Jonah a dingin a umgui, amah a lungdam mahmahsak pen, a neu gukna amah a lungdamsak mahmah umgui pen, a neu sagihna ah kilakkhiatsak, kisisak hi ve aw, kikeusak hi ve aw. Tua hi in hih tengah i sin theih pen bang hiam cih leh, i nuntakna ah, ka lungdam mahmahna hi hi bel i cih pen, leitung nate pen, Pasian cih loh, hong kilakkhiatsak hun, a bei hun hong om ding hi. Tua ahih manin nang na lungdam mahmahna koi ah kinga hiam? Pasian ahih kei leh, Pasian thu ahih kei leh, tuate in bei hun hong nei ding hi. Lawm ngai ahih leh bei hun hong nei ding hi. Hong kikhem hun om ding hi. Maw, sum ahih leh bei hun hong om ding a. Na nu na pa ahih leh zong, tuate nangawn zong hong kilakkhiatsak hun om ding hi. Na sanggamte ahih leh zong tuate nangawn zong hong kilakkhiatsak hun om ding hi. Keu hun hong tung ding ahi ve khat vei ciang. Pasian cih loh in bei hun hong nei ding hi. Zingsang hong hi ding, khua hong vak ding, hun thak ni thak hong hi ding. Tua ahih manin tuni in ka lungdam mahmahna hi hi i cih pen, leitung nate a bei thei, den mah ciang zong a kilamang thei ahih leh, tua i kingak khak leh, tua kingak kha i hih leh, sawt daih lo ding hi. Maw, sawt hong daih lo ding hi. Ahi zongin hong kilakkhiatsak ngei lo ding, sutvom cia khat zong a mang ngei lo ding. Pasian thu, Pasian ah na kingak leh a tawntung in tua lungdam mahmahna na cih pen nei suak, nei paisuak ding na hi ve. Tua lungdam mahmahna na neih paisuak nop leh a mang ngei lo ding, a kilakhia ngei lo ding te ah kinga pah lecin, tua kipanin, tua panin kisin pah lecin hong kilakkhiatsak nawn lo ding hi ve tua pen. Ahi zongah leitung nate ahi laisiah pen, tua a bei ni ciang nang lungdam nawn lo ding maw leh, nang khasia paisuak ta ding maw? Tua pen nang a kinga hi ve maw. Tua ahih manin a, dena a neu 6na leh 7na pen hong kizom mahmah hi hi. Zingsang hong hi in a, tua pen lungno khat in ne hi lel ahi ve. Pasian in sawl maw. Tua hi in a, hih a neu 7na zong i sin theih a dang khat in bang hiam cih leh, Pasian in tua umgui a keusak ding, a ne tumsak ding a, lungno khat zang hi ve aw. Jonah sangin a lungnote in a Pasian thu mang zaw hi maw. Tua zong i muh theih khat ahi hi. Lungno i cih lel khat in Pasian thu mang zaw pek hi. No, en i sim maw? Bangma zong i koih lo. Hih ci hong thaksak lel cia lung khawng i ngaihsut khak leh, tua pen Pasian, ei sang a, mihingte sang Pasian thu a mang zaw hi maw, kai, tuate nangawn in zong. Tua zong i sin theih a dang khat ahi hi maw. Tua hi in cin, a neu 8na ah, tuni a ding a zo ding. Lutsuk ni in. Ni hong suah ciangin Pasian in nisuahna lam panin huih a sa mahmah nungsak a, ni in zong Jonah luzang kapsuk veva ahih manin a gim mahmah hi. Tua ciangin amah in ka nuntak sangin si leng kei a dingin hoih zaw hi ci-in a sihna ding thu a ngen hi. Zingsang ong hi na a umgui lungno in netum keusak in a, tua ciangin a ni ong suak in a, tua ciangin a tua tan a khawl lo maw? Umgui a keu dong a khawl lo in a ni ong suak in, ni ong suak ciang a Pasian in nisuahna lam pan huih a sa mahmah nungsak ciang a, a omna pen desert gam hi na a sat ding dan pen no bang zong tun Macau zong lum sa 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 ci leng. Fan om, AC om. Jonah pen bangmah om lo, a dal om lo. Ama umgui nangawn a keu hi ta, bangmah om nawn lo. Ni ong suak in a Pasian in nisuahna lam pan huih a sa mahmah nungsak in ci maw? Ni in Jonah kapsuk, luzang kapsuk veva ahih man a gim mahmah hi ci. Nidang sangkah lai, zingsang ciang a assembly, morning assembly ci om zel hi ven. Ni ong sa mahmah zel hi ven khat veivei. Khat veivei mi pawlkhat bang pen nisa kham a kipuk thei ve maw? Kipuk in a, kizawng lut in a, kizap damdam zel in ci dan khawng maw? Kei bel tua ci kha ngei sam lo in. Ahi zong nisa kham cih pen om thei mah ahi ve maw? Om thei mah. Ahihna zong a cetna zong hi pah ahi ve. Jonah zong tua ci ding ahi ve. A luzang kapsuk veva in gim mahmah ci. Tua ciang a Jonah pen ong si nuam. Tua ciang a Jonah pen ong si nuam leuleu in a. Ka nuntak sangin si leng kei a dingin hoih zaw hi. Ka line hoih lo zel hi a le. A lem maw? Ka aw kiza. Ok. Tak vet lo lai ciang maw. Ok, tang ki zel tam. I thugen pen na amen keu zong cin, na lu na su leu cin hi le. A tang le tang lo kei te. Na thukim uai kei le zong, na lu na pei gawp leu cin. Ka nuntak sangin si leng kei a dingin hoih zaw hi ci na. Jonah a nihveina ong si nuam leuleu ta hi ve. A khatna pen Nineveh te a kimaisak in a si nuam in a, a nihna pen umgui ong keu, nisa khauh lua, ama taksa mahmah in, tua pen bel ama taksa mahmah in ong lel hi ta, pua zo lo hi ta maw? Tua ahih manin a Jonah pen ong si nuam leuleu hi ta hi ve. Tua pen a nihveina a sih nopna maw? Tua i muh theih ahi hi. Tua hi na, Hi teng panin a i muh theih, i sin theih khat om leuleu in a, bang hiam cih leh, deng in a i thusinna ah a neu ngana ah Jonah in ama ding buk khat lam ci hi ve. Ahi zongin a i gensa bangin a, ama buk lam, mihingte i lamsa buk pen bei hun nei, siat hun nei ahihna hi teng a kimu thei ei ve. Aman nisa sa ahi zong a tua ni buk nadingin a tua a buk lam a bawlsa lak in buk pen zat theih lo ei ve tua. A zat hun ding a zat theih lo ci mai ni. Tua hi in mihingte in i lamtoh maw, i lamsa, i kholsa, i sinsa i cihte in bei hun nei hi. Tawntung kimang lo hi. Bei hun nei maw? Tua zong hi teng panin a i muh theih khat hi leuleu hi. Jonah in zong a phadiak in a Pasian panin a taihia in a ei utsak, ei nopsak banga om sawm in a maw, ei ut dan bangah i om sawm ciangin ah tua pen, tua semsem pen bei hun nei. Tapa taimang thu nungin zong gen khin hang, gen teh nai na. Tapa taimang zong i theihsa hi, Luka lian 15 na ah, ama ut bangin ah hong gamta hong om ciangin ah bei hun nei, a nopsak hun in. A sumte in bei hun nei, a lawm a gualte in bei hun nei. Pasian thu a kilam lo peuhmah, Pasian tawh a kilam lo peuhmah in bei hun nei hi cih zong i muh theih ahi hi. Jonah in hih tengah ama a dingin ah a kibuk nading, huihsia guahsia panin ah a buk nading cin a buk a lam, a ngak sawm ngeungau maw, pen Pasian in thukim vet lo ahihna zong kimu ei ve hih tengah. A zenzen in a buk pen zat theih suak in ah hoih mahmah in om hileh aman ngak ngak mai thei ei ve. I telsiam hia? Ahi zongah Pasian in pen lesson pia nuam lua in ah, nang i kingakna, nang i security khempeuh hong lakkhiatsak ning a ci ei ve Pasian in. Ei, ei pilna, ei sum le pai khawng sawtpi kimang ding hileh maw, Pasian in tuate hong lakkhiatsak lo ding ahi ve. Ahi zongah Pasian sangah tuate i hong suang luat le, i hong muan luat le, Pasian in tuate hong lakkhiatsak ding cihna ahi ve. I theihna, i sum le pai khawng maw, i innkuan khawng, i background khawng, mihing lamah i kimuan luat le, Pasian lo ah i kimuan luat le, tuate pen Pasian in nang hih na buk pen siasak kei leng nang hih na ngak den ding, ahi lo pi khat na ngak ngak ding, na hun bei ding, ci-in Pasian in tua teng khempeuh i a security teng hepkhiatsak ahi ve. Lakmangsak ziau ahi ve Pasian. Tua hin khat veve i nuntakna, hi ka sim laitak bang zong, ka lungsim a om pen tu laitak bang zong i sanggamte Malay khawng bangah zong buai mahmah maw. Nung ina zong Cinglo in zong gen maw, Shanghai lamte bang zong tua dana kiman thei cih bang om. In tua cih ciangin amau pen Pasian muang lo a ci lam hi lo zaw ina, i gen nop zong khat veve tua dan haksatna hong tung thei zel pen, aw, Pasian lo mah, nisima koh lo maw, ken hih card nei ta cia kiletsakpih theih ahi lo dan maw, lungmuan theih ahi lo dan a cih ciangin amau pen tua ci una, tua ci ka a ci lam hi lo ka hi. Ka gen nop zawk pen tuate nei leng zong Pasian pen i muan ding zah a i muan lai veve ding maw. Sum hi zah nei ning cia i neih leh zong Pasian pen i muan ding zah ma i muan teitei veve ding. Degree nei leng zong Pasian pen i muan ding zah ma i muan teitei ding. Tua hi kei leh Pasian in tua i kingakna dang khempeuh pen hong lakkhiatsak ding hi cih pen hi teng panin ah i muh theih ahi hi. Jonah zong, nang kei thu lo na hong lam phot dih o le bangtan nong tung hiam ci-in ah Pasian in en in ah, hih pa pen a buk bawl pen hoih hoih mawk leh, kei thu hong ngai ngei lo ding. Na ngak ngak nilo ding, na ngak ngak nilo mawk ding. Nineveh khua siat ding ngak ngak nilo mawk ding ahih manin ah, ci-in Pasian in tua teng khempeuh hepkhiatsak maw, tua teng kimu thei hi. Tua ahih manin ah Jonah in, Topa aw, si nuam mai ing, si leng kia din hoih zaw ding hi, ci liang ahi. Tua tengah aman bang ensak hiam cih leh, Jonah in pen, aw, kei nang lo in ah a na paikhiat sawm, nang lo ah a na kimakaih sawm, ahi hang nangmah kisam kik ing ei, nangmah ding hi cei. Ka nuntakna zong nang khut ah om mah hi, a ci kik tawh kibang ahi ve Jonah pen maw. Si leng hoih zaw ding hi ci-a Pasian kiangah thu ngen kik ahi ve. A nuntakna a piapa thei kik, phawk kik maw. Tua bangin Pasian in Jonah pen na thuhilh hi cih zong kimu thei hi. I zawh nadingin tuni tak panin i thukhitna dan khat, dotna nam li khawng bawl ni in, tua ci-in zong i ni maw. Khatna ah nang bangin hong lungdamsak hiam cih pen i kidot kik ding hi in cin. Bangin hong lungdamsak mahmah hiam? Bang hun ciangin bangin hong lungdamsak mahmah hiam? Khatna ah. Tua ciangin a nihna ah bangin hong thangpaisak hiam maw? Bangin hong hehsak hiam? Bangin hong thangpaisak hiam maw? Gentehna dingin Pasian thu, tua ten za thei nai mahmah lo kha mangthang tam lo lai cih hong a heh ngeungau i hi hia? Ahi kei leh tua i lungdam mahmahna khat hong kilakkhiatsak ciangah heh kei i hi hiam maw? Tua hiti gel pen kizom thei ahi ve. Bangin hong lungdamsak mahmah, a nihna bangin hong hehsak mahmah hiam? Tua ciangin a thumna dingin bangte awlmawh in nei ka hi hiam? Bangte kin in maw awlmawh in nei ka hi hiam? Cih pen a thumna hi na. Ka nuntakna bang hi ma le ka kin pen, bang a le ka awlmawh, Lai Siangtho sim ma a, phone maw, ai ke le thu le la tuam tuam maw, sum mah maw le bang maw le maw, bangte awlmawh, bang thute kin ta hiam? Cih hi na. Tua ciangin a lina dingin kei nopsakna tungah, kei comfort, kei nopsakna tungah mi khatin gupkhiatna thu a zak ding ka awlmawh zo hiam? Maw, ka um mahmah tai ve pen bel. Kei comfort tungah, kei nopsakna tungah mi khatin gupkhiatna thu a zak ding pen ka awlmawh zo hiam? Maw, ka awlmawh zo mah hiam cih pen a lina ahi hi. In, ka zawhna, ka thukhitna dingin dotna khat mah tawh zo ni. Pasian in tu laitakin na comfort zone, na comfortable, na lungdam mahmah, na pahtak mahmah pen hong lakkhiatsak hi leh. Maw, hong lakkhiatsak hi leh. Pasian, tua na belh bang in na bel lai tam. Na zui teitei lai tam. Gentehna dingin tu laitakah na comfort zone, na nopsakna pen gentehna dingin na sem zo, sum zong thei, cih bang hi kha inteh. Na sem thei nawn lo ding bang hi lecin, Pasian pen tua na belh bangzah mah in na bel lai tam. Maw, na bia zo lai mah diam cih pen. Ahi hi, tua ahih manin i dotna, den in i gensa mah bangin bang tungah kingam a ka hi hiam kei? Pasian nungzui, Pasian thu um, kicici napi in bang tungah na kingam a ka hi hiam? A tua pen hong kilakkhiatsak hi mawk mah leh ka bel mah lai tam maw? Cih pen i dot ding ahi hi. Topa in i vekpi in thupha hong pia ta hen. Lungdam.